Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah khatvei muak i ngei le maw? Tuni in ah hih video tawh i gensuk dingin ah bang thu hi ding hiam cih leh, leitung thuthang tuamtuamte gensuk ding hi hang. I bulpatna dingin ah bang tawh pan ding hiam cih leh, India gam thu tawh pan ding hang a, tua zomah Israel te in ah Hamas lamah nasia takin ah galdona nei kik uh in ah, lawhcing mahmah cih gen ding hi hang. Tua ciangin ah a zomah US in ah Iran te pen a kap nawn lohna pen a launa hang hi peuhmah lo in ah a dop luat man uh hi zaw hi, a it luat man uh hi zaw hi. Hi kei le pen kap zan zo lo mahmah hi cih tua gen ding hi hang. Tua ciangin ah a banah Saudi te pen Kuwait te in ah huh mahmah maw? Amau gamah pen bang buaina om hiam cih leh, Houthi te tawh buaina nei uh ahih manin ah kikap ngiatngiat pian mawk uh hi. Awle, tua le leitung thuthang tuamtuam i phawk bang le, i hun a om le a ban zomsuk ding hi hang maw? Awle, i thu a i lutsuk ma-in ah KT channel subscribe pe nai lo na hih khak zenzen le subscribe na na meksak lecin, tua le share le comment te bel nang i kizawh dan ci ni maw le. Le, i thu a lutsuk pah mai ni in ah, hih i thu a i gensuk dingin ah bang hiam cih leh, India gamvai gen ni. Bang hang hiam cih leh India pen ei tawh kinai penpen zaw deuh ci ni maw? Kei tawh kinai penpen zaw deuh, India gam sungah om i ciang a, in ah i omna gamte i thu i theih zong pawlkhat kul veve i ciang a maw? Tua hi in ah kumpipa in ah, India kumpipa in ah bang gen hiam cih leh, galvan lamah pen kikhangto mahmah ta in ah, eimah in ah bawlin, eimah in zangin, tua ciang bek hi loin eimah in ah zuakkhia thei ta hi hang. Tuma in ah mi galvan teng kilei a, sum tampi tak khua-ul luangah i sep ngekngek pen gamdangah sum kipuak hi. Tu in ah hi leh mi in ei a teng lei thei ta ahih manin ah khantohna lianpi hi, ci-in ah a gen hi. Zong hi mah in ah, tunai kim in ah India zong pen khan cih tak mah in ah hong khang mawk hi. A leitung vai le hih nek le dawn vai zong khangto napi in, bang a zong khangto hiam cih leh, galvan lamah pen hong khangto mahmah mawk ahi ve maw? Hi in ah leitung in bel ahih leh bangbang ahi zong a kidona bel hun khat teitei om ding cih pen theih tek ahih manin ah, tua hangin ah galvan, tembaw, mate, a tuamtuam pen a kiging ciat mahmah uh ahi ve maw? Tua ahih ciang a, hih kumpipa in ah, India kumpipa in ah a gen mah bangin ah, tu in ah galvan lam zong, kidalna lam zong pen lungmuanhuai mahmah ta hi. I galvan neih sunsunte zong pen a hoih lo om lo in ah, a hoih lo tuma pekpek ah i kepte pen kibeisak in ah, a thak in ah kibawl zel hi, ci-in zong genna nei maw? Tua ciangin ah, van zuakna sum tawh kisai in ah, tu in ah i khantoh dan pen hih dan ahi hi. Tuma in ah galvan bawlna panin sum ngah lo. Tua ciangin ah, ei sum khempeuh pai kha hi zaw. Ahi zong tuma kum 10 lai khawng in ah pen galvan themthem, thauvui thautang i zuaknate a tungtawn panin ah, a sum in gen dih hi leng, 600 kim, 600 kim ngah ding tuat pak le hang. Tu laitakin ah i sum, thauvui thautang panin ah sum hong lut pen 36,000 pha hi, ci mawk ahi ve maw? Nidang a pen 600 level zuak ahih leh, tu in ah 36,000 kina khaih veve sam lo dia. Zuak uh ahih ciang a amau a ding a sum hong lut suak ta ahi ve maw? Hih zah man pen kum sim in ah a lut hi in ah, khan cih tak a khang cihna hi. Tua ahih manin ah tu in ah a galvante uh pen hoih mahmah, laidep in ah, laidep cih ciangin ah, missile cih khawng, rocket cih khawng zong pen a bawlte uh pen hoih. Bang hang hiam cih leh a kap uh pen man tak a kha cetcet ci ve maw? Khial vet lo. Thupiak, a thupiate in ah thu a piakna mun lianlian pen man catcat in ah kap lianlian hi ci. Tua ahih ciang a tu in ah gam tuamtuamte in zong India te i galvan bawl pen hoih hi, ci-in ah phat uh, phat bek tham lo in ah lei dingin ah hong kun ta uh hi, ci-in ah India kumpipa in ah genna nei hi maw? Tua ciangin ah nihna lutsuk le hang, tembaw, amau pen galvan lam bek hi lo in ah tembaw lam zong na na khangto maw? Tembaw lam zong na na khangto in ah, bang ci hiam cih leh, hih tembaw pen tuipi sunga tembaw tum kuaukuaute, ci mai ni a maw? Tua tuipi taw pekpek dong a pai theite nangawn in zong pen a mawk kap theih mengmeng loh dingin ah kibawl hi ci. Tua ciangin ah hih i gam hong susia nuam, tuipi tung pan ahi zongin ah, vai tuamtuam, mun tuamtuam panin ah hong khoih nuam om le zong pen, tembaw tung panin ah khauh takin ah kidal thei ta ding hi, ci-in ah genna nei a, tua zong pen a thak mah mi a tawh a kibang lo deuh in ah a bawl uh hih tuak ahi ve maw? Tua ahih ciang a huih lak ahi zongin, tuitung pan ahi zongin, mualtung lam pan ahi zongin ah hong pai a om ngeingei le pen, India susia ding a pai a om ngeingei le pen galvan lengte pen a mansa in ah om zihziah ta hi, cihna ahi hi. Tua ciangin ah gamdang van pen tawh kisai in ah gamdang vante pen hoih mahmah hi. Ahi zongin ah tu in ah ei a i rocket-te pen mi a sangin ah a hoihzaw in ah kibawl hi in ah, mi a sangin ah hoihzaw zong target pen man taka pen kap kha zaw ahih manin ah India pen tu zaw sawt lo in ah leitung bup ah dawk ding hi hang ci in ah zong genna nei hi maw. Tua hi in ah gamdang van lei khiam ding, ama i policy ah pen gamdang lei pen gamdang van i lei pen khiam ding in ah i khan ding pen bang om hiam cih leh ei kiang pan a van zuak khiat pen khan ding hi hang. Van tampi tak bawl khia ding, van tampi tak zuak khia ding, tua pen i sum ngahna lianpi ding hi ci in ah gen in ah tua pen policy ah a neih ahi hi. Tua ciangin ah ama i ngaihsutna le hih ciang a hong khantohna ci ding a maw, hih bangin ah India gam pen hong khantoh gawpna pen bang hang hiam ci in ah a kikan takteh a kumpipa Pu Modi in ah bang ci hiam cih leh, tuma in ah kumpi semte in ah amau i kumpi i neih company te bek pen huhna pia in ah, tuate bek in sem in thauvui khawng, thautang khawng, AK khawng ciang a bawl hi lel maw kai ve maw. Tua hi in ah tua teng a khasum sang a nasemte in lah naicing peuh le khawl, tua dan hi in ah laklawh e ci a sep taitai nam om lo, tua dan a khawl in, nasep pen bangmah sem, bangmah pi sem man lo, gam buppi a ding sen in maw. Tua ciang a hih kumpipa pen ama i paizia khat pen hih dan hong pai nawn lo in ah, bang dan hong pai hiam cih leh a gam sung vua company, kumpi theihpih company liante sum tampi tak tawh hu in ah, tua ciang a meeting sam in ah, no tua dan, thautang nong bawl theihna om, thauvui nong bawl theihna om, thau a pawlthak ngaihsutna khawng nong nei theihna om, mate, tua dan a tampi tak a man, na na kam lap ahih ciang a lawmten zong tua dan a bawl in ah bawl thei nung a ci uh takteh, koi maw, na bawl sawm dan uh koi dan, bang dan, kumpipa in etsak in. Tua khit tak ciang a, e, hihte pen tua zang bawl vo. Tua khit ciangin a hoih leh teng tua zang bawl vo cih dan a man, a mite tha pia siam maw. Amah bek a pang hi peuhmah lo maw. Galvan bawlte, company te ahi zongin ah a tuamtuam tua dan in ah pan khoppih siam ahih ciang a galvan lam a pen khangto mahmah pah ahi ve maw India pen. Ei Kawlgam khawng hi leh vanleng bawl thei om leng kiman lai lo dia maw. Hong kiman lai ding hi maw kai ve. Nidangin bel man hamtang ding, tu laitak hi leh bel bang ci tham thei kha maw. Tua hi in ah mipil khat om hi in, misiam khat om hi in, nainganzi cuancian a siam pian khat om leh mat hi pian pahpah mawk in ah gam khangto lo ah maw. Gam khangtote a pen tuate pen letsong pia, suh pia, hong pai o ci in kam dong, interview bawl, kumpi a na nasem nuam leh tua dan tua dan hi ding ci a kumpi in lap ah zawn pah ci ni maw. Tua hi in ah ei gam khangto lo a omte bel tua dan tua hi lo, kibang lo leuleu maw. Awle, tua ciangin ah van le bom lam pen tawh kisai in ah bang ci hiam cih pen hoih mahmah. Tua bomte bang pen a hat dan veve a gen uh ciangin ah a ging, hih teng ah deng ci a ging, tua a ging i hatna zah, a zah nga bang a a len gang zaw hi ci mawk ahi ve maw. Tua zah tak a gang ahih mawk leh bel gamdangten zong nak deih lua ding cih pen theihsa hi. Ahi hangin Russia te khawng tua dan a nei nai lo i sak leh nei lua maw. US khawng in zong nei ci ni photphot ah. Hi in ah Russia te a bel lai leh galvan lam a pen a hoih lam a kigen maw. Hi in ah a gang lam a zong a kigen hi in Russia te ah. Hi in tua dan hi in ah tu in India zong pen tua dan lam a tai pian, tai ciang a amau a zong pen hoih mahmah hong suak pen maw. Hi in ah tua ciangin ah a target ci ni in ah a kap sawmna pen khial vet lo a a khak cetcet theih nak a leh tua pen galvan hoih pawl a kiciamteh maw. Hi in ah hua pa ma suak lukung kap ni ci in kap in, a pa ma vang kung kha cihte pawl bel a lem lopi hi in maw. Tua hi ciang a tua dan nam khawng pen lem lo galvan lam ah. Hi in tua a sawmna mun uh a kap khak cetcet pen nakpi tak a thupi maw. A siamna uh kilang. Tua ciangin ah galvan leng zong pen bawl, tua a neih thak dingte uh pen hoih tuak mahmah hi ve. Hi in ah tu laitakin ah bel a design khawng pen leh a bawlbawl laitak a man pian hi ta in ah hih vanleng pen hong man zo leh pen bang hun ciang a zang ding hiam cih leh 2028 kum ciangin ah gam a dingin ah duty thei ta ding hi ci in ah gen uh hi maw. Hi in ah tua zah sin a tu bang hun a kipan a deih tak a hanciam tak a hi uh pen vanleng khat bawl ding pen a na baih tuan vet lo veve maw. 2028 kum khawng ciang, kum bei kuan zong hi thei maw, tua khawng ciang duty thei pan ding hi mawk in ah a bawlte pen sun leh zan kilaih ngekngek a na sem ngiatngiat uh ahi ve. Kei bel sun sung na sem in zan sung a lumpih peh mawk i ciang a i hun pen pam maih lua maw. A hi hang mi khat bek a lah tua dan a lup loh buang lah a hi thei hi lo mate. Nih bang phat in khat in sun sung tavuan, khat in zan sung tavuan cih khawng hi leh na bel lem maw. A hi hang ei a bel tua dan a zan a sep ding lo kuante bang hi leh zan a na kisem thei nawn lo i ciang lup mah loh kuan a dang hih ding om tuan lo mate. Tua ciangin ah gamdang a pai khinte khawng zong sun sung na sem, nasep hun sung na sem, tua ciang a vak thap hi lele maw. Zomite khawh i lungsim khawng a zai lai veve zia ci ni. A hoih lamin gen ni maw? Ina mi belai le hun pen amau sum hi ci ngiat ina, a hun uh awng khong sak lo. Company a kuan lo kala zong phone a khoih le zong amah a pilna pia thei ding namte gen, amah a pilna pia thei nam dingte en maw? Tua dan ina mi kisin, tua ciang ina aman kalua laibu sim, lai sim. Iate pen lai sim ci thata phone en, hata en, nui buahbuah, amah a guak om khong nui buahbuah, pa pito nu pito khong awng vanvan thei, mi pa khiangate khong nungzang khong puak dap khong a beng ek lai maw? Tua pen a heh hi lo, a nuam lua, a khiangate beng ek cih khong om thei lai ve. Ole, tua lama lut suaksuak kei nina, lina lama lut suk pah ni maw? Israel gamvai ah, Israel gamvai i gen din ciang ina i theihsa mah bang ina amau pen Hamas te tawh pen a buai mahmah den uh ahi hi. Tua mah bang ina Israel te ina tunai kim ina thakhat thu in nawt kik uh ahi hiam ah, nasia tak ang kap kik dan uh hi ina. Tua pen amau pen lei kawhawm sungah na lut zel uh ahi ve, Hamas i cihte pen maw? Lei kawhawm sungah lut zel cia, tua a kawhawm sungah lutna uh pi 300 banga sau maw? Tua pen kap khapsak mang hi cia ve, Israel ten nasia veve mate. Tua hi ina Hamas te zong bel dah veve lo dia maw? Ni tampi kum tampi a bawl uh hi veve dia cia maw? Ina pi 300 kaih za kim maw? Tua kim bang pen a kap sia mang hi mawk ina in kicim zan mang lua thiam nawn lo ci. Tua ciang ciang a pen a kidona sung uh ah Israel te ina hih bangcia lei kawhawm namte pen tampi tak susia ina a lian tham a sim uh pen 103 maw? 103, mun 103 pen kap sia dipdep khin uh hi ci. Hih pen tu ina Hamas te le Israel te kido pen bangtan sawt ta hiam cih leh kum thum sung sawt ta hi ve maw? Kum thum sung ah Hamas te bel a bei dekdek hi ta. In tuma khawng ina Hamas te bel a bei ding hi ta cih khawng zong gen ngei zel hang ina um mawh bang kei. Israel i cih ciang gampi khat ina tapong khat a do hi ina a do zo lo, a bei zo lo ahi ve, tu ciangciang amau bei zo nai lo ci ni. Tua hi ina leitung i cih pen kipawlna khat, thau tawi kipawlna khat ahi le zong amau bei sawm ahi kei nak vua le bel a bei zo lo hi mai ve. Amah bang hang hiam cih leh a tu a tate uh, a sanggamte uh na hunin na panpin tua a mi kibehlap lo, kin na kibehlap toto den uh mate. Tua i cianga bei theih taktak om lo. A iang thahat ding le thahat lo ding bel kigen thei lo. Thahat lo taka ding kingkiang le bel ding thei maw? A iang ina bei taktak bel haksa ci ni. Hi ina bang hanga bei lo hiam cih dan ina kidong kik bang hi le hang Israel ina galkap, gam khat galkap, gam khat thuneihna le gam khat thahatna tawh nawk ina bang hang tapong khat pen bei thei lo mawk hiam i cih tak ciang ina Israel te ina mipi it lua. Israel te ina mipi it lua i cianga Hamas te in tua thei i cianga mipi laka amau na kibu e. Mipi laka kibu ina tua bek tham lo a banga kibu lai. Zatote ah, sanginte ah, mucute ah, tua dan amau na na bu mawk aih cianga Israel ten pen tua dan pipi pen kapgawp pen ana mai uh e maw? Lemsa lo ci ni. Piang kei ei, hi dan liang i kap ding, mipi tawh i kap lupgawp liang ding pen lem mahmah kei ei ci ina. Tua i cianga tuni donga a bei thei lo nau pen amau mipi kibukna zang mawk in Israel ten la mipi it cih taka it mawk aih cia tua hanga a bei thei lo ahi hi. Awle, a bana lut sung nina US le Iran te kikapna ci dia maw, kimuan lohna vai pen amau pen kilem ding ut tuak veve uh ahi ve. Kilem ding ut tuak veve napi ina kilem thei mahmah lo. Kilem thei mahmah lo, ut tuak mahmah napin kilem thei mahmah lo hi ina a iang tu nai petpet cianga US te bel aih le ni nih bang tun kap nawn lo, ni thum bang kap nawn lo ta maw? Hi ina amau a kap nawn lo hanga lawmte khawl ngeingei ding cih bel kigen thei lo zel kawikawi ahi ve maw? Tua hi ina amau pen kilem ut tuak ahi mah banga kilemna bawl zel sam uh ahi ve. Kilemna bawl zel ina a hianga a kawm vuah kimuan lohna ci dia maw, kimuan lahna ci dia maw, khat om zel ina a bang tengteng hang hiam khat ta mate, tua dan ang buai kik zel ina ka kikupsa teng uh zong pen bangmah lopi suak zel thei mawk ahi ve maw? Tua hi ina US in la Iran te muang lo, Iran ten la US te pen zuau phuakte hi cin muang tuan lo. Tua hi ina US in bel kap nuam le thapi suah le bel kap zo lua e, zan gai ding. Nuclear bang kap phei ziau hen la hileh mi tampi tak si dingin a khuapi teng uh vut le vai a suak ding a, zan cip ding hi lel ve. Ahi hanga tua zah donga kap zazen liang le pen US zong pen kimawhsak lo ding hi veve maw? Ina na vawh bang khai ci nang tung ang tung kik ding ci dan piana, a na sakpite khawngin zong US pen na na kap kik mawkmawk thei cianga tua pen galvan lian tham zang khin vanglak le gamkhat le gamkhat pen buai bel i hi leitung pumpi mahmah puak kham zah donga kikap ding hi liang maw kai ciam haw? Tua ding la hi thei sasam lo ina, a ianga la a thu la kimang lo i cia kikapkap bek ina, galvan lian pen a zang hi peuhmah lo. Zang nuam le bel Iran te ciangciang bel US bel zingkal khawngin an nek ma in nuai ziau vak e maw? Zingkal an nek ma in a nuai aksuk ziau vakin ahi hang, amau Pasian thu umte i cianga mi pen tua danina khoih nuam lo ahi manuna tuni cianga lel zaw dana omin, bangbang hileh kihona mah bulphuh ni ei a ci zel ai ve. Tuin zong Pu Tham ina bangbang ai zong ina kihona mah bulphuh dih ni ei cina gen kik ai ve maw? Ina a gen te le naingan zi tama te ina bang ci hiam cileh tua September kha maw le tua kima pen Pu Tham vai, US ah kumpi semsuak ding, senpi ding maw senpi lo ding cih khawng ai zong tua kikupna nei ding uh hita i cianga tua hangina kikap bel them bel dai phot in um maw maw? Bang hang hiam cileh tua khawngah tua ma khawngin Iran na nuai gawp le tua vawtkhiat ding khawng kitel khawng le tua vaipi khat ah a mai pan mun ding zong nawngkai suak thei ding ai cia cih khawng zong na tampi tak a gen om maw? Ina bangbang ai zongina a kingap tau zong kido ekek den bel ang lemsam lo maw ta? Ngap le ngap cia kimawk lai valval cih khawng mi hai hi ina. In bangbang ai zonga nuclear a bawl lo ding pen US in deih. Ahi hang amau pen nuclear nei le ung gam khat hi sam kai ciang vua min zong zahtak zaw ding, a zaw deuh a hi Israel te ina ung zahtak ding cih pen amau i ngaihsutna hi mawk ai ve maw? Ina ngaihsutna kibang lo nih tonkhawm thei lo ahi mah banga a kikap uh hi lel mawk ina. Ahi zongin bangbang ai zongin siatna tampi tak lei in tampi tak sia mi zong a si om. Vanleng zong bomtang zong tampi tak sum le pai tampi tak bei. A iang kidona i a tawpna a mawlbawkna ah bang hiam cileh bawlpen le lai kung mah hi lele maw? Sabuai tung mah pana lungkimna la a letmat thuh a mate tua dana na a sepna pan vua kidona a bei pan hi. Tua masiah limlim pen kidona a bei cih bang om thei peuhmah lo maw? Tua hi ina tua ciang ci ni, tua ciang ina Saudi te pen Kuwait te ina gum maw? Saudi te pen Kuwait ten gum ina tua pen bang hiam cileh Houthi te ina Saudi te pen a vanleng tual khaw kap gawp e maw? A vanleng tual khaw kap gawp ina tua hanga pen hi Kuwait te ina na na sakpih luau maw? Ina bangbang ai zonga gamlian nih ung buai takte amau a la huh nana om tuakin amau lampang nana om tuak uai cianga maw? Tua hanga pen hi dana buaina om hi ina. Iran te i bangci dia Iran te i ui khawite in ci mai ni, hi Saudi te pen na nawngkaisak ina nung deuh mahmah zong a datsi koihna uh zempite khawng ci mai ding hiam aw? Tuate khawng nana kap gawp dan uh ai ve maw? Tua hi mawk ina hi buaina pen lian semsem mawk hi. Tua i cianga Saudi ten tua dan a thuak cianga ya Kuwait ten zong na hun pah. Tua cianga Kuwait ten zong na hun aih cianga Iran ten amau i uina uh teng hun leuleu. Tua dana ang buai semsem buai semsem aih cianga tu ina Saudi te in zong pen vanleng zang ina mun pawlkhat pen kap gawp hi cei ve maw? Tua danin ang buai toto in, ang kido toto le leitung pen kidona gam hi cih ding lo kan beh a dang om tuan lo mah ai ve maw? A iang i leitung tenna pen kidona ina nitum mai ding hiang hoih het lo ding hi cih khat tua gen nuam hang e. Aw le a tawp dong nong etsak man ina nakpi tak ina lungdam ei le tua zah tawh khawl bawl phat ni maw le.